Maarco pour mwan i pa zis en kandida prezidansyel, i mon msye, i papa mon bann zanfan, i sa dimoun ki mon partaz mon lavi avek. E bann letan ki nou'n ansanm, sa ki mon kapab dir, i en dimoun kouraze, i en dimoun ki vreman pasyonnen par keksoz ki i met son letan ladan. E i en dimoun ki vreman dedikas pour son pei. E ler i ti dir nou pour dir i ti annan lentansyon antre dan politik, ou ti kapab war dan son koze, dan lafason ki i ti koze, son pasyon e sa transformasyon ki i ti a kontan war pour son pei. E alor, se pour sa rezon ki mon ti a kontan dir avek nou bann frer ek ser lepep Seselwa ki sa lot letap ki nou pei i bezwen, sa transformasyon ki nou pei i bezwen, mon konfidan ki Maarco i sa kandida ki pou kapab fer li, e mon ti a kontan ki zot donn li zot sipor ek zot konfyans le 27 Septanm. Mersi. Seselwa, ti konba, ti konba, fer tande zot lavwa. Ti konba, ti konba, kot Marco, ti konba, ti konba.